Ei Buddhor je noyan gun age, sei no gunani mui Changma hodani jiddur parong bangi dibar sem, Pali indi agede siyan ekkan ekkan guri loi loi. Te mui uggo iye PDF file mui live-ot tomare degang, sibe Ingreji indi age. De Ingreji indi age jokke mui sibe Changma hodani mui jiddur parong mui bangi dibar sem. Te iyot tumi degor ne no degor, digiba hoito iyot mui PDF je Buddhor noyan gun age, sei no gunan ekkan ekkan guri Orhong, Arhang hare hoi, Samma Sambuddho hare hoi, Vijjacharana hare, Sampanno hare hoi, Sugato hare hoi, aro Lokavidu, Anuttara Purusha Dhamma Sarathi. Ei ekkan ekkan guri huban hi hoi, siyani mui buji dibatte mui ecche saretta gurim. Te hette olode ingille ingille ami buji parir, social media-t bohut hiju nanan babotte guri mane bohut hiju iye, mane iye odor, nana Buddho dhormor, Buddho dhormo anot Changma uni, bises guri Changma bhante uni, Changma bhante uni nanan babotte guri manuj olojol odon ba olojol gotton. Te siyanittun ami bajibatte amattun ekki Buddhist jamattun madi uda puribo. Jara bhante ho, jara dayok ho, jara Buddho dhormo onekkanok buji paron, iye guri paron, siyenotte ami yani buji dibar sei, bangi dibar sei, ama somajot je balokkani dhormo, dhormo nange je kusongskar din din je bari jar loi, siyani, siyani iye guri dibatte, bangi dibatte, ami ei ikki je ami je bhante agon, Burmat agon bhante, ama Changma bhante agon, ta Thailandot agon, ta nan onno dejot, Sri Lanka, to se bhante unore ami dagine dagi, bana do Changma un Buddhist noi, onno balok babotte mane Buddho dhormor je balokkani dejot nanan babotte Buddhist agon. Tara hene palan, tara Buddho dhormo hene guji loyon, se babotte ni ami alochona guribo. Te hodar hoda ami Buddho puja gotte hile je pujani guri ami Pali indi. Te batti puja, tarpor haddo ani puja gotte solati hi je gatha une, se gatha uno Pali otto ani ami bangi dibong. Ami Ingreji ne guribar ser, Ingreji hette olode bana jara jara Changma do no bujon, tarare ami, ami tarare ekkana attract gore para. Se loge loge ama jara, ama gabujje gaburi agon, tara hoito Ingreji bujon, otoba tara hoito iye goron, tarare ami attract guri pari para. Jiuni jiune ekka mane hoito educated babon, hoito mane tara iye agon. Te tarare ami iye guribar se Facebook-ot dega jai de jara jara ekka ekku bohut hiju iye gotton. Mane Buddho dhormo anore tarare nijore nije, hi hobo, nastik hobar san. Buddho dhormo anore ekkan iye no manine mui nastik oyong, ei dhoronor guri hobar san. Asole tara siyen Buddho dhormor hissu ekkan je ekkan sar ekkan age, siyan tara no bujon. Te senotte ami sette olode ami alochona guri, jara jattun jattun hiju ekkan proshno pujor guribar age. Buddho dhorman olode luga lugi ragibeni ragibar dhormo noi. Buddho dhormano jodok alochona guribe, jodok tui pogodang sodok, sodok mane julibo. Jen hoda da sona, sona olode madir tole jangare iye guri hele noi. Jodok sona olo sobab pan olode jodok gujibi, sodok jol jol oi. Thik sene dhormo na ama dhormo na sini ni. Te jok siyan ami heli porsu guri ami online ebar sebong. Te mui aja gorim ama jara jara gabujji gaburi agon, tara ei video gun share gora guri guriba. Te thik age, mui ekkan aro Changma hodan mui iyan bangi di sebar sangor. Buddhor je no gun age ami je bondona guri, sei uggu uggu guri Pali word-tan mui bangi dim. Se poredi Orohong hare hoi, Samma Sambuddho hare hoi, te Buddhore hitte Orohong hoi, Samma Sambuddho honar haron hi hi, mui jiddur parong mane ekka ekka guri bangi dibar sem, bek detail no jem. Te accha, deya jok ami iyan made sikki, Pali indi. Iti pi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū. Kamaya arekkana dangor guri dong. Anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Iyot Buddhor je noan gun, ek olode Arahang, dui olode Samma Sambuddho, tin olode Vijjacharana Sampanno, ser olode Sugato, paj olode Lokavidu, Anuttaro, soi olode Purisa Dhamma Sarathi, Sat olode Satthā Deva Manussanam, atto olode Buddho, noi olode Bhagava. Te Changma hadane jodi bangi donge oi, ena ninguri, ibe sei Bhogoban Orohot Somyok Sombuddho bo, jiber nanan babotte bidde asoron bola, je gom podot jeye, nirvana podot jeye, je pittimir Lokavidu bole, Loka mane olode pittimi, no ole ekkan biccho somporke tar ekkan mane gyan age. Lokavidu pittimi gyani, pittimi, nanan babotte pittimi janiye. Anuttaro Purisa Dhamma Sarathi, na uttara anuttara, jalle, jara hono manjuloi hi hobo, mane tulona guri no pare. Bhogoban Buddho olode ekko otuloniyo manuj, Dhamma Sarathi, te olode nanan babotte manuj domon guri parede otuloniyo ekko sarathi. Satthā, satthā mane ekko mastor. Ami abar master hoi, teacher hoi. Deva Manussanam, Bhogoban Buddho olode debo maniyor ekko mastor. Jenanye ero gom mastor ekko, gom bojong hare hoi bekkani sige jane, thik senanye guri Bhogoban Buddho ero mastor hon. Satthā mane mastor ami, sastro yo hon. Te Buddho, Buddho mane olode gumottun jaggi, henanye gum, jani moho gumottun te jaggi, awaken hoi Ingrejindi. Ta Bhagava mane Bhogoban. Te iyani ekkan ekkan Arahang gun hi hi age seni ekkan are mui songkhope poredi bangi dim. Se poredi ei Pali gattan arekkan mui Changma hanode bangi dumar sangor. Buddhaṃ yāva nibbānaṃ pariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Iyanor orthoan olode mui nirban, nibbānaṃ pariyantaṃ, nirban song Buddhor soronot jangor. Ye ca Buddhā atītā ca, je Buddhogun otitot elak, ye ca Buddhā anāgatā, je Buddhogun bobicchadot ebak, paccuppannā ca ye Buddhā, bottomane jidukkun Buddho agon, ahaṃ vandāmi sabbadā, se bek Buddhogunore mui ju ju dungor. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, nei mor onyo soron. Buddho me saraṇaṃ varaṃ. Buddhoi soronanoi begottun bej baledi mongol soron. Varaṃ mane mongol, baledi. Etena saccavajjena, ei sotto hodaloi hotu me jayamaṅgalaṃ. Mor joyomongol ok. Uttamaṅgena vandehaṃ. Mui hobalandoi bondona gorongor. Uttamaṅgena mane ole hobalandore hon. Padapaṃsu varuttamaṃ, sei Bhogoban Buddhor thengo pada je dula age, sei dulanire mui thengo padar uttom thengo padar dulanire mui bondona gorongor. Buddhe yo khalito doso. Buddho idu mui jidu hono ekkan jidu duj guri thange oi, Buddho khamatu thangmong, o Gozen Buddho, more maaf guri de. Iyano ekkan ortho. Te ami ki je Arahang hare hoi? Arahang olode, iye, Bhogoban Buddhore Arahang hoi ami. Te na rahang arahang, na rahang, rahang mane olode jibe hono hissu kles nei. Kles mane olode jibe monediyo, muediyo, hiyediyo ekkubare pobitro. Monedi mane hi? Monedi te hono ingse ninde, monot hono ingse ninde nei. Muediyo pobitro mane muedi te hono din jogar pari jaji mari rage tage hoda no hoi te. Muano tar pobitro. Hiyedi, hiyediyo te hono hissu bojong ham no gore. Te ami ekkan aro jodi mui siyot jodi bangi dibar sange, hiyedi olode ami tin babotte bojong ham guri, henanyen prani hotte guri, sur guri, bebisar guri, iyani no gore. Muedi olode ami ser babotte bojong iye guri. Ek olode porusa bhasha. Porusa bhasha mane Ingrejindi jeni ami harsh words hoi, harsh speech hoi. Harsh mane ole ekkere jogar pari, jaji mari. Jokke tui manuccho dukko rag udibo jibe jaje macche guri hoda hoi. Siyanore hoide parusha, mane, iye, Bangla ho, Hindi indi ho, parush hoi siyanore. Parusha mane lakkore rok soda aide, rok soda guri hoda hona. Pisuna vacha mane olode pijumme hoda, manjore bagabagi onde hoda, manjore hi hobo, sotru banei dene hoda, se dhoronor hoda no hoi. Pisuna vacha, sampapalapa. Sampapalapa jiyanot hono ekkan otto nei. Musavada, pisuna vacha, parusa vacha, sampalapa se dhoronor bojong iyani no gore. Mijo hoda no hoi, jogar vacha, jaje macche rok soda hoda no hoi. Aro olode e tara uttor hocche baje no de, bagabagi no gore ta hoda loi. Ar ekkan olode onottok hoda no hoi. Te iyani mui diyo te pobitro. Mone diyo pobitro mane monot tin babotte bojong no gore okusol. Sibe olode abijja, mane tar hono ekkan lub nei. Muedi jiyan hobo, monodo siyan age, heidi se dhoronor guri gore. Olode, iye, abijja, arekkan olode avyapada, rang nei. Tar monodo bidireyo rang nei, bareyo rang nei. Arekkan olode ditti, se ar hono mitte dristi nei. Te ehenette Arahang Buddhore Arahang honde olode ta monot, ta mono bidire hono hissu hajor bijor nei, mui idu nei, hiye diyo te iye no gore. Jedokkani klesh age, tar monot duk nei, tar tension, stress, depression, frustration, tar siyan hissu nei. Hintu tar Arahang klesh iye no. Te Bhogoban Buddhore Samma, iye, Arahang te Samma Sambuddho hare hoi? Samma Sambuddho olode jibe nije nije, mane ei je Chotturajyo Sottoan upolobdhi guri pacche. Samma Sambuddho ar Arahantor moddhe pattokko olode, jibe gai gai bego poille Chotturajyo Sottoan upolobdhi guri pacche, sibere Samma Sambuddho hobong. Aro Samma Sambuddhottun sigine sige, janine jani, sorsa gurine guri jibe Arahat potto pholan lab gore, sibere Arahat hoi. Tar mane olode Samma Sambuddho yo Arahat, hintu Samma Sambuddhottun sigine sige jara hon, jara Arahat on, tarare ami Arahat hoi. Te Bhogoban Buddho ole Samma Sambuddho. Te Samma Sambuddhor moddhe olode Bhogoban Buddho je Chotturajyo Sotto mane olode hi, te ei je nirbanan upolobdhi guribatte jedokkani gyan, jedokkani iye lage, te siyani mane jani pacche. Ek olode hi, neyya dhamma. Neyya dhamma mane olode jiyanittun janibar dhormo jiyani age. Te mane olode hinni sankhara, sankhara nippanna sankhara ei songsarot jedokkani dhormo, hi obo, utpotti obo, naj obo, hi harane utpotti oi, hi harane naj oi, ei babodor gyanan te bekkan mane upolobdhi guri pacche. Vikhara dharma mane olode, vikhara mane olode je hon ruppan hi dhoronor guri poriborton oi, hette poriborton oi, hette bodole jai, se karonaniyo te buji pacche. Lakkhana dhamma mane olode jedokkani ei je tar lokkon age, te iyani aro bohut hissu tui explain guri paribi, mui just mane songkhepe mui hoi dibatte jangor. Ta ei lokkono dhormo moddhe je ekkan hi hobo, ek prottek rubor, prottek ekkan dhormo anor, iye, monor dhormo ho, tarpor bajjik dhormo ho. Te bekkan ekkan ekkan hi hobo, lokkon age. Se lokkon ante Bhogoban Buddho te buji pacche, Chotturajyo Sottor moddhe iyan jiyani age. Te Samma Sambuddho mane olode ei jibe gai gai ei pittimit hi harone manje duk pan, hi harone manje utpotti on, hene hene mane dugottun mukti batte je Chotturajyo Sottoan Arjo Ostangik Margo pottan age, hene buji paribo, sene te gai gai mane buji pacche, sene te tare Sommok Sombuddho hon. Te Sommok Sombuddho ar Arahator moddhe pattokko olode Sommok Sombuddho je Arahat, hintu bego poille jibe Arahatto dhormo lab guri pare, Sommok Sombuddho hon, Sommok Sombuddho ne sigine janine jani sorsa gurine guri jibe Arahat oi, sibe Arahanta, oda Arahat oi. Te Vijjacharana Sampanna hare hoi ami, Vijjacharanar moddhe olode Bhogoban Buddhor tin babotte, iye, ui sorobigga orohot jare hon. Sorobigga mane olode soy babotte bidde jibe lab gocche. Charana mane olode asoron, 15 babotte asoron jar age. Te senette Vijjacharana Sampanna mane olode Bhogoban Buddhor, iye, sei bidde ani elo, hi hon hon bidde ani elo. Te ami do Changmar moddhe ami bohut hiju ami Facebook-ot to nanan babotte poster-ot dege sorobigga, sorobigga orohot hoi. Te ajole ami just bana hibo, manje tarare mane ekkan upadi diye, manje ekkan podobi diye. Siyani, jai hok, siyani hoyto ogyanor darane ami guri, nohole ami dhormo iyen nei hene te ami goi. Te ami thik age, ei je gyan bidde hare hoi. Soy babotte bidde olode hi? Pubbe nibbasanussati jnana. Mane olode iyen trividya ye hoi ami, trividya. Jene ami tribijja hoi. Te olode jibe pubbe nibbasanussati jnana, jibe nahi tar ago jonmor jedokkani jonme olo te bekkani pode pode hobor pai. Sibe aro ide ekkan dhormo. Arekkan olode dibbo chokku, mane olode ami je monuchoro sokkuni nole dibbo chokku, mane olode tui pittimit debo maneyot otoba norogot je ei je 31 lokobhumiyot hudu hi or te dhyano sokke sei pare. Asabakkhaya jnana mane olode hi? Ei je ama hiye bidire, mono bidire jedokkani asrob age, jedokkani je asrobboi ama ei songsarot bajitei mane tani tani amare ragai, sei iyani khoi guri pare. Hoda hoda lobh, desh, moho, iyani ekkan ekkan asrob dhormo. Te iyani khoi guribar je gyanan lage, se gyanan peye te. Bhogoban Buddho tribijja hoi. Se poredi arekkan oi je aro age, vipassana jnana. Vipassana jnana mane olode ei je bidorshono gyan. Bidorshono gyan mane olode ama jokkene ekko bhabona yogi manuj bhabonat bujibo, bhabona bujine buji tar hiye bidire jedokkani, hiye bidire je dhormotani ude lame, jene ami uppade tite bhanga gurine hoi je mane jedokkani hoi pire, pire ho, tarpor hiye bidire mono bidire pire ho, je ani ude lame bojjai oi sei gyanan te lab gocche. Ami hodar ami boi thakke thakke pun pire golle, theng pire golle, adi pire golle, mane lare pei, indi undi guri pei. Hintu jibe nahi ei je gyanani ba vipassana gotte solat sigande olode, jokkon tui bhabona guribi, ei je hiyegan je ekkan onitto, mane jedokkani pire ho, mono ho, hiye pire ho, je ekkan onitto, siyan bujibatte jene je matro buji paribode, je gotte satto sojjo guri guri, sojjo dojjo guri tebe, debede se pirani gai gai bojjai oi. Ekkan ekkan ei je gyan udi, siyan ami udeya ube, udeya ube jnana yo hoi ami. Te vipassana jnana. Te sei dhoronor gyan. Arekkan olode hi, jibe iddhibhida jnana. Bhogoban Buddhor arekkan olode iddhibhida jnana mane olode oloukik je gyan bidde. Dhora de oi je agajondi jana, panindi adana hoite mane je, jibe ekko monuchore guri no pare. Mane sibe je ami supernatural hoi pari ami. Se dhoronor riddhi iyegani. Te arekkan dibbo sutta mane olode hi, ami bhotik hiyele jiyani ami suni no pari, sei dhoronor iyegan, gyan. Hello? Oh, okay. Se dhoronor gyanan ami buji pari. Mane olode hi? Iddhibhida gyan olode jibe sadharon manje jiyani guri no pare, te siyani guri pare. Iddhibhida nanan babotte riddhi dege pare. Dibbo sutta olode sadharon hanodi jiyani suni no pare, te se hanodi te suni pare. Chetu pariyaya jnana mane olode hi, nole ibere aro parichitti bhijnana jnana ye hon, te mane manjor mon jani pare, manjor monan made pare, jani pare, puri pare. Manomaya iddhi mane mon loi, ekkan manjor mon hi hobo, mane gyanan, mane olode siyan olode henanni, monot tar odhisthan gurinei guri, te mon olode sigon biching oi pare, mon olode dangor oi pare. Oi sokkene Buddho amolot jukko, iye, bhante olode, se hi, hi bhante olode, sibe Revatta bhante na hi bhante, sibe nahi Bhogoban Buddho, mane tadur riddhibhida gyan elo de taru, Bhogoban Buddhor pore tar nahi gyan elo. Te iyani je nanan babotte bidde. Tar ekka asoron olode 15 babotte asoronor moddhe, ei asoronani amattun, amiyo mi iye, chorcha guri pari. Te aro pujle asoronor moddhe olode charana mane asoron, mane good conduct hoi ami Ingreji di. Ek olode te hi, saddha mane olode te hi, kormo, kormo pholore te bicches jai. Te Bhogoban Buddhor je pittimit jedokkani hi iye oi, je hiju ekkan karone oi, te se asoron, se onusare te asoron gore. Te aro ekko de Bhogoban Buddho olode iye sati, mane olode je sob somoi te monan songjom guri thai, monan te hi or hi nw or bekkani te hobor pai. Mane to awareness, tar je awareness choi te thai. Arekkan olode hi, hiri, tin nombor olode hiri, mane te bojong ham gotte lajai. Ser nombor olode ottappa, bojong ham gotte dorai. Pach nomboror moddhe olode hi, gom ham guribatte te utsaho gore. Iyan, aro ekkan ta iyan mor iyot digan bul iye hoito iyot, san guri iye age. Te broad knowledge tar aro nanan babotte aro gyan age. Ei je Bhogoban Buddho bana bana Buddhor gyan noi. Ei je sadharon gyan hoite loukik oloukik gyan tar bekkani age, sikka. Te ekko rajkumar, te rajkumar henette te rajkumare jedokkani tar sikke lage, dhonubidya, bhashabidya, grammar hoite mane astrology hoite, philosophy hoite, psychology hoite, jedokkani theology, jedokkani iye sikke elo, te sokke amolo Bhogoban Buddho begottun sikkito manuj ote. Ikke amolot BA, MA pass o dokke guri certificate no dileyo se double sikkito olo. Senotte te jokkene te iye elo, Alar Kalamottun te sere babotte dhyan te lab gocche. Sere babotte dhyan olode loukik gyanor moddhe begottun highest gyan. Te mane lokottor gyanor moddhe ubani hoi pare tui, Srutapatti, Sakadagami, Anagami, Arahat, sere babotte, iye, margo pholani. Te aro se porede Bhogoban Buddho olode progga, panya. Begottun tarar panya elo, ar panya progga onusare ham gore. Bhojana mattanyo arekkan Bhogoban Buddhor gun asoron olode, te jettoman hai, settoman loi. Bhojanotte mane odor bara benyo hai. Te odor bara homo no hai, odor bara bejo no hai, poibot jettoman lobo siyani, jettoman hei puribo, settomane te lobo de. Ei gun ekkan age. Bhojana mattanyo mane hana henei ekkubare, mane bhojon huddur habor, huddur iye gora habor, tar siyani hobor pai te. Jagariyan yoga mane olode Bhogoban Buddho bela hi sob somoi jage thedo de, sob somoi jage thedo mane 24 ghontar moddhe prai 20-22 ghonta jage thedo. Bagi ei je 20-22 ghonta ei pittimir debo manuyor sugotte, dugottun mukti guribatte te sob somoi te hi gotto, dhormo sigedo. Dinno ole manjore sigedo, retto ole debo brahma unore bele sigedo. Senotte ui redot por guri ejon ole debota ani Bhogoban Buddhodun mane dhormo gyan sigibatte janibatte. Indriyo songore mane olode Bhogoban Buddhor je asoron moddhe, mane ei je amar poncho indriyo age, se poncho indriyo, so indriyo bekkani te songjom guri ragai. Mui di hodadi, ade thenge hoito hanodi, jiyani te be songjom guri. Arekkan olode hi, Bhogoban Buddhor te sila sompunno, te olode mane sil na ekkore sompunno guri pale do. Te arekkan olode hi, Bhogoban Buddhor gyan olode ei je poille, prothomo dhyan, dutiyo dhyan, tritiyo, choturtho dhyan, ei je seran dhyan age, loukik gyanor moddhe highest. Te se gyanani ole sete ei senotte Bhogoban Buddhor honne bijja acharon sompunno 15 babotte mane su acharon tar elo, aro ei tin babotte tibijja otoba sorobijja so babotte iye gyan Bhogoban Buddho delo. Senotte tare bijja acharon sompunno hon. Sugoto mane olode oi je Dipankara Buddhottun dhuri doso parami, doso upoparami, doso poromartho parami, 30 babodor parami punno gorejjede olode nirbano podot, nirbanot jebatte, nirbanot lungiballotte. Arekka mane ama samot monot ragiyo, nirban mane ekkan sorgo norgo senne jaga noi, je tumi apni je ja puribe senne noi. Nirban olode ekkan monor moddhe upolobdhi. Te sugoto mane olode hi, nirban mane hi olode hi jaide jaga noi, monot ekkan upolobdhi obar ekkan gyan. Nirban mane ekkan gyan, siyan mane sorgo norgo brahmolok dokken thebar jaga noi. Te sugoto, siyot olode ei se nirbano podot te asoron gocchen, siyot tara sugoto hoi. Loka vidu mane olode tin babotte loka mane pittimi, tin babotte jogot age, jiyane ami rupa loka, arupa loka, tarpor rupa loka, arup, iye, sankhara loka, iye do ade satta loka mane olode hi, ei je norok, norokbasi, sorgobasi, manushobasi je tinba iye agon, tara sei pittimir duniyani sompokore Bhogoban Buddho hobor pai. Sankhara loka mane olode hi? Sanskar, ei je mono sanskar, hiye bidire sanskarani hene jonmai, sanskar mane olode hi? Mono bidire jedokkani je mono chitto, chaitosik jonmine jonmi je kormoani te mane banede. Se sankarani, sanskarani Bhogoban Buddhor hobor pedok. Ei je kormoani hene oi, kormo hene hade pare, te siyan sankhara mane olode kormo obar agedi je ekkan dhormota age, siyan aro sankhara hoi. Sankhara mane olode sanskar, jiyan ami formation, mane olode hodar hoda, ui bijettun sara ona, sarattun gaj ona, gajottun phol ona, iyan ekkan ekkan sankhara dhormo. Te iyani Gozen Buddho hobor pedo. Ar ekkan olode hi, okasa dhamma mane olode ei je, loka mane olode pittimit hudu hudu ei je 31 lokobhumi poidene Gozen Buddho hobor pedo. Henettei Bhogoban Buddhore lokavidu hodak. 31 lokobhumir moddhe pode pode bekkani hobor pedo. Mane rupa loka, arupa loka hoite, te sankhara loka hoite bekkani hobor pedo. Henettei Bhogoban Buddhore lokavidu hon. Anuttara Purusha Dhamma Sarathi mane olode Bhogoban Buddho emon ekko te sarathi manuj elo jen, hi honne, Sopaka dokken ekkere gorib nada manjore te dhormo sige jani do. Angulimalo dokken guri biret hibo, manuj mare felai di, je ekkan murderer, senne manjore te dhormo sige jani do. Hinte tare Anuttara Purusha Dhamma Sarathi, ibe dhamma noi, ibe damma mane domon guri parede. Je hono ekko manuj domon guribar se gyan shoktiyan Buddho de elo, ta Buddhor nahi 100 nahi 1000 e doro bol nahi elo, se doronor. Iya das, iya mane Buddhor hiye bolo. Te arekkana satta deva manussanang, Bhogoban Buddho emon ekko mattor, manuchchore yo gome dale dhormani sige jane, debotare yo gome dale sige jane. Senette tare satta deva manussanang hoi ami. Mane hi hobo? Deba maniyor mattor, deba maniyor ekko ta sikkok. Te iyani satta deva manussanang hoi. Mui iyot detail hoi no jim, just ugure ugure tumi hoi pangi tumotte olode ami just satta deva manussanang hette hoi, siyan ami hoi batte. Ta Buddho mane olode hi, jibe Sottorajjo sottoan upolobdi guri pacche. Dukkho sotto, dukkho somudayo sotto, dukkho nirodho sotto, dukkho moggho sotto. Je jani age sottoani, sere babotto sotto, aro ami mane olode ei songsarot je dukkho age bilinei te hobor pai, buji pacche. Dukkho onar haron age bilinei buji pacche. Dukkho naj guribatte, bonyo jebatte hiju ekkan hi hobo upai age, siyan buji pacche. Se upayan olode Arjo Ostangik Margo, mane attoan dhormo. Jiyani ami Samma Ditti, Samma Sankappa, Samma Vacha, Samma Kammanta ei babodo guri attoan iye age. Te iyani bekkani pode pode A to Z buji pacche, senotte Gozen Buddhore ami Buddho guri hoi. Te arekkan Bhagava hoide olode hi, Bhogoban hette hon? Bhogoban, tar je glorious, ami mane ekkore tar bhaggatiti Bhagava, jibe nahi rag, bhagga mane bonye jeye, jibe nahi dosa, bhagga mane bonye jeye, jibe nahi moha, tinnan okusol, iyani te bonye jeye, siyani Bhogoban oi. Se badeyo Bhogoban Buddhor arekkan olode hi, tare je ekkan tar shokti, mane iye olode hi olode, te nahi ta hiyegan ekkore anima, ui je name neutron, electron, je atom, jeni age, se doron bole sigon guri pare. Aro, aro bole laghima mane olode ekkore oi se boyero dokken, iyana alo dokken te padol guri pare ta hiyegan. Te arekkan olode hi mahima, te mone hole biret hiye bane pare. Te mane se duta ekkan shokti elo. Te arekkan olode hi, patti mane olode te jidu mone hoi sidu te je patto. Ekku sok thebode sotto, te Brahmo logot sok thebode sotto, te norogot. Te mane jidu mone hoi sidu je patto, se dhoronor ekkan tar shokti, se dhoronor ekkan tar iye mane gyan bidya elo. Te arekkan olode tar hi, pakamma, producing what he wants by resolving and so on. Te mane pakamma mane je mone hoi te siyan ami banei jani. Ui se ek polla uggo Mallika Devi, jibe Prosenjit Rajar mog elo, ta hiyegano bidire te hub tare mane iye guri do, lub gotto, te nijore nije hub dol babi do, te jereni se ui Bhogoban Buddho dhormo desona dede sorat uggo sigon harochi mela baneye dol ekke iye guri san, se harochi mela bore lare guri boyoso baneye, buro baneye, jereni ekkore konkalo baneye baneye degeye. Ei se doronor guri manjore je mone sen dege parede ekkan gyan Buddho de elo. Tar por olode Isita mane olode ekkan mane hi nijoro nije te go iye mastery. Tar ekhene tole Bhogoban Buddho, Buddho ona mane olode ei je manusso ho ei 31 loka bhumir moddhe begottun bes highest gyanan Buddho. Te Vasita mane olode hi, tar je nanan babotte bidde, nanan babotte riddhi Buddho janido, Buddho parido. Te ei je ami Bhagava honar haron. Ar ekkan olode hi, yatha kama vasayita. Power of immediate accomplishment at his wish while performing its case. Te mane olode oi je jiyan odistan gurinei guri, jiyane te mane odistan gurinei guri, jiyan i guri patte sen guri jani do ai, mane jani do jen oi je jokkene Sakkeyo rejjot jokke jeye, bekkune tara jokke sogot no bajadon, sokkene te oi je patiharya gan riddhi degeye de. Prottek hiye bidire lom je gadottun te paniyo pani, aguno agun nigene nige, te sen manjore degeye. Se ekkan tar, oi se tarar ohongkaran, tarar egoan iye guri dibatte, bangi dibatte. Te sei doronor guri Buddhor iye gocche. Te senotte olode ei je noan gun, Bhogoban Buddho bana noan gun ola, tar gun ola anonto opproman, hintu olode ei just ami jiyani ami bondona guri nitto, mane je iti pi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, ei noan gun pode pode mui jiddur parang Changma hodan mui bangi dilung. Te bangi dilung olode amar, ami je, ami hi bondona guri asole Buddhor gunani buji paribatte mui iyan buji dibar silung. Arekbar mui muli poille videobot jani dong, ami sebong ei page-anottun Buddho dhormo somajo sompokke je hono ekkan amar religious je issue ho, je hono ekkan je bajede udi, hoda hoda ami pujo gotte silat je batti pujo, phul pujo hi guri, siyanir ottoan ajole hi, Pali ottoan hi, ar ami Buddhist ijebe se ottoan hene nejebong. Tarpor olode ami ei je pittimit ikki je pandemic soler, bhante ijebe, Buddhist ijebe ami hi guri pari, sikkan hette etto mane guruttopurno, Buddho amolot hi elo, se poredi sikkan hette hi guri pacche, aro Changmani Buddhist jat ijebe holeleyo hette ejo pije piri agi, ami se onusare ami alochona guribar sebong. Se loge loge aro olode onno dejchani hene ei bottoman position-ot hene eye pacche, tara otittani hi elo, tara history bijokkiyani hi elo, se iyani ami hoda batta hobar sebong ami. Ami Ingrejindi hobar sebong, ortho jara judi Changmandi tara translate guribar honde ami ei hiju ekkan translate, summarize guri dibar sebong. Ingrejindi guribar main uddesho olode ami do hobor pei, bohut gabujje gaburi iyot sigodon, hi honde, mane educated holadon. Ta ami sigunore ami target gurinei guri, ami ei guribar sebong ei Ingrejindi aro bad bagigunore. Tarpor olode hoda hoda ami je hiju hiju topic agon, bhante ijebe ami hi guri pari, othoba jiggo judi bhante sibor pele di oi. Sibor pele ne pele somajo tar hi role oi pare. Te odo ekko manujor dayok oi diye, dayok role hi, bhante ole bhikkhu role hi, aro onno dejchanit henanni guri tara se handle goron, othoba henanni guri tara deal goron, henanni guri tara gujilon, sei somporke ami hoda batta hobar sebong, aro online ebar sebong ami. Mui bhante, porisodo bhante jara agon, ami iye guribar sebong ami, mui dagibar sem, taro iye live ebar sebong. Te aja gorong jara jara ei videobo sadon, notoba sor, tumi manjore ekkana iye guri do, page-anot ekkana tara ettok gurinei. Te helle porsu arekbar online enei ami ei dhoronor ekka live discussion guribong. Te jara jara hiju ekkan proshno thele, hiju ekkan pijor guribar thele, tara comment gurinei pijor guri pariba. Je hono ekkan proshno pijor guri pariba, ami se proshno anot uttor dibar try guri paribong, chesta guribong. Te bekkunore arekbar baledi janangor, iyot iyan page-an nuo, tobuo hoyekjon je jara jara sadon, tarare mui bekkunore baledi hamona guri dongor. Te mui iyot live iyan mui thum guri dongor iyot.